Nga sñiaw o de ma di hoi e kreh ke khih. Tæ de yong i, i hok wa hoi. U kwah pho u mahajan de yong i bru i hok ta dang dei chah sngoh. Ym hoi lok. Nga de katni le, i jingim yong nga de nga im o. Sñiaw o naduh o sdang ka bei nga u bia kam wom em kurim hi o. Wa toh ymtoh da wa ngait o mon yong nga. Tæ kamwa samen hi o. Hawa lai ho wan o le, man em ktien di pho ong o ho o ne. Tæ nei tæ sñiaw o samen hi o. Tæ i jingyoh yong nga le naduh wa e seiñ e o ni u to paralok ya nga u na Shillong, u Michel Wankhar, naduh itæ hi e, i e man yoh seiñ yoh dang o khih. Tæ katæ le ma di kwah hi o tæ yong o yoh seiñ dang em. Men pemi o ga sa. Le ni yoh u lai cha o kut o ni u bnai. Yoh u klam biang a o, yoh u sa no to khon khian o wa o cha Shillong. Tæ yoh u kreh da tu khon khian na, yoh u phah mar wiang a. Da. Nga pha wa ro pdap ni dukan pha. Man nge sni pa ja da u pdap pha. Le chai wa ong a. Pdap pha na. Mari mahajan nang pdap tiar o da ya pha san wa duk da u dam pdap ntok so klam o. Wa yoh pha mesti na. 5000 dap kini ini i khian. Kwai ba thi le chi song stia wa lut ka na. Ka kwai le 10 kti stia wa lut ko dai na. Dai pha ma katæ. He da dau yoh wa sa ka yaw. A tæ wa yoh pha ini wa dep. 10 kti ma ar pha ma lut pha. Nga san kti le stia ya. Bo bai 20 kti stia o da tæ yoh pha ka mon nga ya. Tæ sa. Bo pha duk khajak tæ o blai le pha bru pha khajak. Mo wa lang duna de pan ne la ke ni ya truck ni de em dai kata de ya we. Pha pi ya da. Nga na ai de si. Mana katni kat di ni ya da. Wan ni. Yo na bai tæ du ka. Wan kreh tu. Nda machine yong kong Jit. Machine? Oh, machine. Chin um. Ka tu sapa? Ha? Ka tu sapa? Aha, acha. Kam hiong i da daw li pait ni hoi ha jrong. Katno foot man? 30. 30. 30 de. Bo tlang de, sa ja sa. Duna um nong. Tang lo. Em re duna um, biang ba ke um. Mana ye de chapoh da de, tlang liur. Tæ lai, lai tu ai. Pi lai lang i.